Greetings to you, our dear viewer. Kumprimentus ba ami-nia belun sira. We are happy to be back here again. Ami kontente hodi bele fali mai iha ne'e. So that we can share the word of God together. Atu ita bele fahe Maromak nia liafuan hamutuk. Because the word of God is life. Tanba Maromak nia liafuan ne'e moris. It brings life in our bodies. Ne'e lori moris ba ita-nia isin-lolon. And so we want to invite you once again. Entaun, ami hakarak konvida ita-boot sira dala ida tan. We come from Sitam, Timor-Leste. Ami husi Sitam, Timor-Leste. My name is Pastor Lucy. Pastora nia naran Lucy. And my translator is? No ha'u rasik naran Zeze. And so welcome so that we can work together as we share the word of God. Entaun, bem-vindo. I mai ita la'o hamutuk, bainhira ita fahe Maromak. Today we are going to talk about overcoming unhealthy fear. Entaun, ohin loron ita hakarak ko'alia kona-ba ultrapasa ou manán ta'uk ne'ebé la saudável. But before we do that, let's say a prayer. Maibé antes ita bá iha ne'ebá, mai ita halo orasaun uluk. Let us pray. Lord, we thank you because of this opportunity. Na'i, ami agradese ba oportunidade ida-ne'e. As we share your word together, bainhira ami fahe ita-boot nia liafuan hamutuk. We pray that you will speak to us. Ami harohan katak ita ko'alia ba ami. We pray that, Lord, you will change our situations. Ami harohan katak Na'i, ita sei transforma ami-nia situasaun. That we will find solution, oh God, to our issues in life. Katak ita sei hetan solusaun, fó solusaun ba ami-nia problema sira iha moris. And so that, Lord, we will be helped even through this sharing. Atu nune'e Maromak bele hetan ajuda husi fahe share ida-ne'e. We pray for our viewer. Ami halo orasaun ba ami-nia kolega sira. Release your blessing upon them. Fakar ita-nia bensaun ba sira. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ami halo orasaun. Amen. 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 So today we are talking about something that affects all of us at one point or another. Ohin loron ita sei ko'alia buat ida ne'ebé maka sempre fó afetasaun ba ita-nia moris ita hotu. At one point or the other, we experience some unhealthy fear. Iha parte balun ou dala ruma mós ita sente hanesan ta'uk ne'ebé la saudável. For some, this is to a great extent. Ida-ne'e ba ema balun, great. Yeah, to a big extent. Ida-ne'e hanesan ba ema balun ne'e boot uitoan. That's to a small extent. Ba ami ida-ne'e dala ruma uitoan. But all of us experienced unhealthy fear at one point in our lives. Maibé iha ita-nia moris ema hotu-hotu sempre, sira sempre ta'uk, iha ta'uk ne'ebé la saudável. And whether we know it or not, tantu ita hatene ida-ne'e ou lae, fear can control our lives. Dala ruma ta'uk ne'e bele kontrola ita-nia moris. Sometimes it holds us back so that we don't reach our potential. Dala barak ne'e nia ne'e lori ita ba fila fali ba pasadu no ita labele to'o iha ita-nia potensiál. And sometimes unhealthy fear also causes us to make unwise decisions. No dala ruma mós ta'uk ne'ebé la saudável ne'e halo ita foti desizaun ruma ne'ebé la lori di'ak ba ita-nia moris. But today we have good news for you. Maibé ohin loron ami iha novidade di'ak ba ita-boot sira. Unhealthy fear does not have to dominate you. Ta'uk ne'ebé la saudável, nia labele, keta husik nia domina ita-nia moris. You can overcome it. Ita sei bele manán ida-ne'e. And when we talk about unhealthy fear, no tanba sá ami hakarak ko'alia kona-ba ta'uk ne'ebé la saudável? We talk about unhealthy fear because not all fears are bad. Tanba ami hakarak ko'alia kona-ba ta'uk ne'ebé la saudável, tanba ta'uk hotu-hotu ne'e la'ós aat. There are some fears that are actually healthy and very necessary in our lives. Tanba iha ita-nia moris ne'e, ta'uk balun ne'ebé di'ak, ne'e nesesáriu no ajuda ita-nia moris. For example, the fear of God is healthy and necessary in your life. No ezemplu ida maka ta'uk ba Maromak, ida-ne'e memang di'ak duni no ne'e ta'uk ne'ebé di'ak. Because it makes you to worship God, to respect Him. Sin, tanba ta'uk ida-ne'e sei halo ita hodi respeita Maromak no adora Nia. To do what God wants you to do. No ta'uk ida-ne'e sei halo ita hodi halo tuir buat ne'ebé Maromak hakarak atu halo. That is a healthy fear. Ida-ne'e ta'uk ne'ebé di'ak. The fear of sin is also healthy fear. Ta'uk hodi halo sala, ida-ne'e mós ta'uk ne'ebé di'ak. Because it makes us conscious of our actions and helps us to live in the right way. Ida-ne'e ajuda ita iha konsiénsia ita-nia halo sira hodi halo ita hela iha halo ne'ebé di'ak. So that is healthy fear. Entaun ida-ne'e maka ta'uk ida ne'ebé di'ak. There are also fears that alert us to a danger that is before us. Iha mós ta'uk ne'ebé maka halo ita matan moris ba buat aat ne'ebé iha ita-nia oin. So that you can avoid that danger. Atu nune'e ita bele hasees an husi buat perigu sira-ne'e. That is also a healthy fear. Ida-ne'e mós ta'uk ida ne'ebé di'ak. But there is now the dangerous fear. Maibé agora ne'e ta'uk ida ne'ebé maka perigu liu. That holds us back. Ne'ebé maka lori ita fila. That weakens our faith. Ne'ebé hafraku ita-nia fiar. That prevents us from living our lives to the maximum. Ne'ebé hasees ita-nia moris atu moris iha másimu iha leten. That makes us not to achieve what God intends for us. Halo ita hodi la simu buat ne'ebé Maromak planu ona halo ba ita. And this is what we are talking about today. Ida-ne'e maka ita sei ko'alia. This kind of fear, Entaun ta'uk ida-ne'e, it is caused by uncertainty. Ida-ne'e halo ou nia prodús husi buat ne'ebé seidauk klaru. Sometimes it comes from insecurity. Ida-ne'e dala ruma mai husi hanoin la seguru. Or even our false perceptions. Ou dala ruma husi ita-nia persepsaun ne'ebé falsu. And this unhealthy fear makes us to feel powerless. Ta'uk ida ne'ebé la saudável ne'e halo ita sai la, ita sente la iha forsa. And sometimes so helpless. No dala barak liu nia la ajuda liu ita. And how does it manifest in ourselves? No oinsá ida-ne'e hakrusai iha ita-nia an. Sometimes it is the fear of facing the reality. Dala barak ida-ne'e mosu wainhira ita ta'uk hodi hasoru realidade. Yeah, you know that the reality is actually not what you want. Dala ruma ita hatene realidade ne'e la'ós buat ne'ebé ita hakarak. It is not what you expect. Ne'ebé realidade moris, realidade mai ne'e la tuir ita-nia espetasaun. And so that fear comes and you feel that you cannot face that reality. Entaun ta'uk ida-ne'e komesa mai, no ita komesa haree katak ha'u lakohi atu hasoru realidade ne'e. This is the fear that causes us not to face challenges and not to confront difficult situations. Entaun ta'uk ida-ne'e mak halo ita hodi lakohi atu hasoru difikuldade sira no lakohi atu hasoru dezafiu sira moris. Number two, this fear, Entaun segundu, ta'uk ida-ne'e, manifests by ne'e sei mosu liuhusi worrying so excessively about what others think or about future uncertainties. Ita hanoin barak liu kona-ba buat ne'ebé mak ko'alia, ou ita hanoin barak liu kona-ba buat ne'ebé sei iha futuru ne'ebá ne'ebé seidauk klaru liu. Yeah, so you're always worrying about the future. Entaun ita sempre hanoin barak kona-ba futuru. You're always thinking about what people think about me. Dala barak ne'e ita hanoin, oh, buat ne'e, saida maka sira hanoin. And that causes you to fear to act in the right way. Entaun ida-ne'e maka ta'uk halo ita hodi la bá iha dalan loos. And so the other thing this fear does Buat ida tan ne'ebé mak halo ita ta'uk mak is like the fear of man, you fear men. Maka hanesan ita ta'uk ema, ita ta'uk ema. There are some people who fear other men so, so bad. Iha ema balu ne'ebé sira ta'uk ema seluk, ta'uk loos, ta'uk abis. I remember one time, Ha'u hanoin hetan loron ida. The first time I talked to a white man back in my country. Fila fali ha'u uluk iha ha'u-nia nasaun Kenya, ha'u ta'uk loos hodi ko'alia ho ema ne'ebé malae mutin. This was the wife of our pastor. Entaun ema mutin ida-ne'e, nia ferik-oan husi ha'u-nia pastór. They come from Canada. Sira husi nasaun Kanadá. And they were serving in our country, Kenya. No sira serví iha ha'u-nia nasaun Kenya. So I had always seen them from far because they were my pastors. Entaun ha'u sempre haree sira husi dook, tanba sira. But we had never faced eye to eye. Maibé ami nunka hasoru malu empat mata. So there's this one day that I needed to go and talk to this lady. Entaun iha loron ida, loron ne'ebá maka ha'u presiza loos hodi bá no ko'alia. And I remember that when I met her, Entaun ha'u hanoin, ha'u sei hanoin hetan bainhira ha'u hasoru nia. I got so fearful. Ha'u sente hanesan ta'uk loos. Words could not come from my mouth. Liafuan ida mós labele sai husi ha'u-nia. I try to make a sentence, it cannot come in English. Ha'u koko atu forma fraze iha Inglés, iha Inglés, maibé labele sai. In fact, she even told me, "You cannot speak English?" To'o nia fó-hatene ha'u, ó labele ko'alia Inglés, ya? And I just knew I know how to speak English. No ha'u, maibé ha'u hatene katak ha'u bele ko'alia Inglés. But this fear caused me that was so much on me that I cannot even speak fluently. Maibé ta'uk ida-ne'e mak halo ha'u hodi ha'u labele ko'alia Inglés ho di'ak. So that sometimes you can fear men, Entaun, dala ruma ita ta'uk ema, maybe because of their positions. Ou dala ruma mós tanba sira-nia pozisaun. But there's also the fear of evil spirits. Maibé iha mós ta'uk ne'ebé halo ita ta'uk, And I know most of us can identify with this. No ha'u hatene ita barak husi ne'e bele identifika ho buat ida-ne'e. But all these fears, Maibé ta'uk hotu-hotu ne'e, they cause us sira halo ita, to feel powerless, ne'e, sira halo ita sente laiha forsa, to feel defeated, ita sente lakon, to feel that we cannot do something. Halo ita sente katak ita labele halo buat ida. And this kind of fear, No ta'uk ida-ne'e, it leads to negative actions. Ne'e lidera ita ba iha asaun sira ne'ebé negativu. Sometimes when people feel they don't want to confront realities, Dala ruma, bainhira ema iha moris sira sente sira lakohi atu hasoru realidade, they start to hide. Sira komesa subar. Others lie, tell lies. Ema balun komesa ko'alia lia bosok. Others engage in destructive habits like drinking. Ema balun komesa enkaixa sira-nia an ba iha hábitu ne'ebé la di'ak, hanesan hemu, lanu. Yeah, smoking. Sira balun komesa ba fuma. Just to escape stress. Hodi hasees an husi stress ne'e. And we all know that the fear of spirits, Entaun, ita hotu hatene katak ta'uk iha espíritu, it causes us to seek other alternative powers. Ida-ne'e halo ita hodi buka autoridade ne'ebé forsa seluk tan. To protect us. Atu proteje ita. So all those are related to unhealthy fears. Entaun, buat hotu-hotu ne'e, ne'e hanesan kedan, ne'e mak ita hanaran ta'uk ne'ebé la saudável. But today I want you to understand Entaun, ohin loron ha'u hakarak ita-boot sira komprende that the cause of all negative fear or unhealthy fear is sin. Katak rezultadu ou, Hun. Sorry? Hun. The cause. Oh, hun husi ta'uk ne'ebé la saudável ou buat ne'ebé halo ita ta'uk ne'ebé la saudável mak? Sin. Ya, buat ida-ne'e maka sala. Sala mak halo ita hodi sente ta'uk. The first fear recorded in the Bible Ta'uk primeiru ne'ebé hakerek iha Bíblia, is of Adam and Eve. Ida-ne'e husi Adão no Eva. And this is in Genesis chapter 3, verse 8 to 10. No ida-ne'e hakerek iha livru Génesis kapítulu 3, versu 10. And we can read together. No ita bele lee hamutuk. Adão hatán: "Ha'u rona ó-nia lian iha jardín laran, no ha'u ta'uk, tanba ha'u isin-molik hela, no ha'u subar an." Verse 3, 8 to 10. 8 to 10. Oh, sorry, sorry. Chapter 3, 8 to 10. Oh, sorry. Ha'u lee uluk 10. Ita lee husi 8 to'o 10. Depois sira rona lian husi Na'i Maromak tama nia la'o iha jardín laran, no hola anin iha tempu ne'e. Mane ida-ne'e ho nia feen subar an husi Na'i Maromak iha ai-laran ne'ebé iha jardín ne'e. Na'i Maromak bolu mane ne'e no dehan: "Ó iha ne'ebé?" Adão hatán: "Ha'u rona ó-nia lian iha jardín laran, no ha'u ta'uk, tanba ha'u isin-molik hela, no ha'u subar an." Amen. Amen. This is a story of God's relationship with Adam and Eve. Ida-ne'e istória kona-ba Na'i Maromak nia relasaun ho Adão no Eva. And we see that God had a good relationship with Adam and Eve. Entaun ita haree katak iha ne'e Maromak iha relasaun ne'ebé di'ak loos ho Adão no Eva. They used to fellowship with one another. Sira sempre hasoru malu. But when they sinned, because chapter 3 talks about the fall of Adam, Entaun, maibé bainhira sira sala, tanba iha kapítulu 3 ne'e ko'alia kona-ba ema nia monu, monu ba fear came upon them. Entaun sala komesa tama mai iha sira. And when God came to visit with them, just like it was normal, Entaun, bainhira Maromak koko atu mai vizita fali sira hanesan baibain, the Bible says Bíblia dehan that when he called to them katak bainhira Maromak bolu ba sira, and asked them where they were, no husu sira iha ne'ebé, they said that they were afraid. Sira komesa dehan katak sira ta'uk. And they hid themselves. No sira subar sira-nia an. So that is the first instance of fear recorded in the Bible. Entaun, ida-ne'e maka ta'uk primeiru ne'ebé hakerek iha Bíblia. Immediately after the fall. Derrepente de'it, bainhira sira ta'uk, ou sira monu ba sala, sira sai. There before, Adam was living in the garden, there were animals, there was everything, but there was no fear. Entaun, antes ne'e sira monu ba sala, iha animál, iha buat barak ne'ebá, maibé sira la ta'uk. Even man and woman, they were living together, there was no fear. Mane no feto ne'e mós sira hela hamutuk, maibé sira la ta'uk. So this is to tell us that the cause of all unhealthy fear is sin. Entaun, ida-ne'e hodi fó-hatene ba ita katak hun husi ta'uk ne'ebé la saudável maka sala. And like we saw, we read is like, is that the first thing that they did was to hide themselves. Entaun ita haree, iha ne'e hatete mai ita katak, hatete mai ita katak buat primeiru ne'ebé sira halo maka subar sira-nia an. Just like we saw, that's one of the things that people do when they fear, they have unhealthy fear, is to hide themselves. Hanesan ita baibain hatene katak ema bainhira sira iha ta'uk ne'ebé la saudável, bainhira sira iha ta'uk ne'ebé la saudável, sira komesa subar sira-nia an. Proverbs 28 verse 1 also supports the fact that sin is the cause of unhealthy fear. Entaun Provérbiu mós hakerek katak sala maka halo ema hodi sai ta'uk. If we read Proverbs 28 verse 1, Se karik ita lee Provérbiu kapítulu 28 versu 1, the Bible says, "The wicked flee though no one pursues, but the righteous are as bold as a lion." Ya, iha ne'ebá dehan katak ema aat halai bainhira laiha ema ida ne'ebé duni nia, maibé ema moris loos fiar an hanesan leaun. Amen. The wicked are the ones who fear. Entaun ema ta'uk sira-ne'e maka sira maka They are the ones who run away, even though nobody is chasing them. Ema aat sira ou ema fraku sira maka sira maka sempre ta'uk hodi halai, mezmu ke ema la duni sira. But the Bible says, Maibé Bíblia dehan, the righteous, ema loos, they are as bold sira-ne'e fiar an as a lion. hanesan leaun. They have nothing to fear. Sira la ta'uk buat ida. So if we can deal with sin, Entaun se ita sai ida ho sala, if we can deal with the result of sin, se karik ita sai ida ho tuir sala nia rezultadu, we are able to deal with our fears. entaun ita sei sai monu ba ita-nia ta'uk rasik. But we need to know the truth, Tapi ita tenke hatene lia-loos. Because many a times, Tanba dala barak liu, fear tells us that we are protecting ourselves. Ta'uk fó hatene ba ita katak ita proteje hela ita-nia an. It tells us that it is a form of self-protection. Ta'uk ida-ne'e fó hatene ba ita katak, oh, ida-ne'e parte ida husi kontrola ita-nia an. And sometimes it can feel good, No dala ruma ita sente di'ak. But the truth is that Maibé loloos ne'e mak, this is a tool of the enemy ida-ne'e inimigu ninia sasán, to make you feel powerless, ne'ebé maka atu halo ita hodi sente fraku, to make you feel helpless, halo ita hodi sente laiha ajuda, so that you can achieve the purposes of God. atu ita bá hodi atinje Maromak nia objetivu. So what is the medicine for unhealthy fear? Entaun, saida maka ai-moruk ou buat saida maka bele kura ta'uk ne'ebé la saudável ne'e? Or how do we overcome the healthy fears? Ou oinsá maka ita bele manán ou ultrapasa ta'uk ne'ebé la saudável? The fears that make us slaves. Sorry? Fear that makes us slaves. Oh, sorry. Ta'uk ne'ebé halo ita sai atan. How can we overcome it? Oinsá ita bele manán ou ultrapasa ida? The truth is, Lia-loos mak, human effort alone cannot defeat our fears. ema nia esforsu rasik sei la bele halakon ita-nia ta'uk. You know, some people like to say, there are some people who will tell you, "You want to overcome fear? Ita hatene ka lae, dala barak ema fó hatene ba ema balun sira dehan katak, oh, karik atu manán ta'uk ne'e, Believe in yourself. fiar iha ó-nia an de'it." They talk about positive thinking. Sira ko'alia kona-ba, oh, hanoin pozitivu. Trust in yourself. Fiar iha ita-nia an. This one cannot help you. Ida-ne'e mós sei la bele ajuda ita. Because our own strength is limited. Tanba ita-nia forsa rasik ne'e limitadu loos. The real power to overcome fear comes from knowing and trusting in God. Forsa loloos ne'ebé hodi manán ta'uk maka mai husi hatene Maromak no fiar iha nia. Whatever came in as a result of sin Buat saida de'it ne'ebé mai iha ita-nia laran nu'udar rezultadu sala, can only be defeated by the power of God. ne'e só halakon de'it ho Maromak nia forsa. Do you know that actually the Bible Imi hatene ka lae katak loloos ne'e Bíblia ne'e, talks about do not fear 365 times? iha Bíblia ko'alia kona-ba keta ta'uk ne'e, nia ko'alia dala barak liu to'o 300 liu. 365 times. 350, oh, 65. Those are the days that make one year. 365 ne'e, sira hirak ne'e maka oh, hamutuk sai tinan ida, tanba tinan ida. That means every day. Jadi ne'e katak loron ba loron, God has a word for you Maromak nia liafuan ba ita. To tell you, Hodi fó hatene ba ita, do not fear. keta ta'uk. So every day in the year, Entaun, loron ba loron iha tinan ida nia laran, the Bible speaks to you not to fear. Bíblia fó-hatene ba ita atu labele ta'uk. Because Tanba in this world that is full of sin, iha mundu ida-ne'e ne'ebé maka nakonu ho sala, there are always things that will bring fear in us. Sempre iha buat barak ne'ebé lori ta'uk mai iha ita. But God gives you a word for every day Maibé Maromak fó ba ita liafuan ba loron ba loron, so that you can overcome fear. Atu ita bele ultrapasa ta'uk. And this reminds us to trust in Him No ida-ne'e fó hanoin ba ita atu tau fiar iha Nia. and also tells us No mós fó-hatene ba ita, God cares Maromak ne'e preokupa that we are liberated from any fears. katak ita ne'e liberta ho se asesu husi ta'uk saida de'it. And we are living in freedom from fear. ita iha, ita moris iha liberdade husi ta'uk. The Bible tells us in 2 Timothy verse 1 to 7, Bíblia fó-hatene ba ita iha Segundu Timóteo versu 1, kapítulu 1 versu 7. God has not given us the spirit of fear, but of power and of a sound mind. Tanba espíritu ne'ebé Maromak fó ona ba ita la'ós espíritu ta'uk, maibé espíritu ne'ebé iha kbiit, domin no halo ita kontrola an. God has not given you a spirit of fear, Maromak la fó ba ita espíritu ne'ebé ta'uk, but has given you power maibé Nia fó ba ita podér. So that you can overcome that fear. Atu ita bele manán ta'uk ida-ne'e. When we understand that God is in control, Bainhira ita komprende katak Maromak kontrola buat hotu-hotu, that He is sovereign over our every situation, katak Nia maka soberanu, Nia maka ukun haree ita-nia situasaun hotu, then we don't have to fear. entaun ita sei la sai ta'uk. In Psalms chapter 46, Iha Salmu kapítulu 46, verse 1, we can read a few verses there. Versu 1, ita bele lee versu dua nela. Can read from verse 1. Ita bele lee. Maromak mak ita-nia subar-fatin no ita-nia forsa. Nia besik loos hodi ajuda ita iha tempu susar, iha tempu terus. Nune'e ita sei la ta'uk, maski rai lakon, no foho sira tama ba tasi klaran. No tasi ne'e halo barullu no sai boot, no foho sira nakdoko tanba laloran boot. Up to verse 3. Amen. The psalmist here paints a picture of things that are just not good at all. The worst case scenario. Entaun, iha Salmu ne'e nia fó sai buat hotu ne'ebé maka fó sai iha ne'e. Something so big that is supposed to cause fear. Buat barak ne'ebé maka halo ita hodi atu tuir loos atu sai ta'uk. The earth has gone, it has disappeared. Iha ne'ebé iha ne'e hakerek katak o mundu, o rai sei lakon. The mountains have now moved and they are in the sea. Iha ne'e hakerek katak o dala ruma tasi atu muda ba tama iha tasi, foho atu muda ba tasi laran. That is a situation that can cause great fear. Entaun, ida-ne'e dala ruma situasaun ne'ebé maka bele kria ta'uk ne'ebé boot. But the Bible says, Maibé Bíblia dehan, "I will not fear." Ha'u sei la ta'uk. Why? Tanba saida? Because God is my refuge and my strength. Tanba Maromak maka ha'u-nia ajudadór. Subar-fatin no ajudadór. And He is my helper in every time of trouble. No Nia maka ajuda ha'u iha situasaun difisil hotu. So there is nothing to fear. Entaun, la iha buat ida ne'ebé ita tenke And there are so many verses in the Bible, like I say, No iha versu Bíblia barak loos ne'ebé hanesan ohin ha'u to encourage us Ne'ebé fó korajen ba ita not to fear. atu labele ta'uk. So I want to encourage you, my viewer, Entaun, ha'u hakarak fó korajen ba imi, ha'u-nia belun sira. That, like I started by saying, Katak hanesan ohin ha'u hahú ko'alia, fear does not have to dominate you. Ta'uk ne'e labele domina ita. Here we say Christ is the answer. Iha ne'e ami sempre dehan Kristu maka resposta. Christ is the answer to your fear. Kristu maka resposta ba ita-nia ta'uk. If you are living in fear because you have not known Christ, Se karik ita moris iha ta'uk nia laran tanba ita seidauk hatene Kristu. Fear of people, Ta'uk ema, fear of difficult situations, ta'uk ba situasaun difisil sira, fear of spirits, ta'uk ba espíritu, fear of an uncertain future. Ta'uk ba futuru ne'ebé maka seidauk klaru. You can break that fear by submitting your life to Christ. Ita bele manán ta'uk hirak ne'e hotu liuhusi fó ita-nia an ba Kristu. Because when you are in Him, Tanba bainhira ita iha Nia, He is always present to help you. Nia sempre iha hodi ajuda ita. You can break away from that fear. Ita bele, ita sei manán, ita sei sees husi ta'uk. And if you're a Christian and you're listening to us and you are also living in fear, No se karik ita mak kristaun no ita rona ba ami no ita mós moris iha ta'uk nia laran, may this truth set you free. Espera katak lia-loos ida-ne'e halo ita sai livre. The Bible says that you shall know the truth, Bíblia dehan katak ita sei hatene lia-loos, and the truth shall set you free. No lia-loos ne'e sei halo ita sai livre. May this truth set you free Espera lia-loos ne'e sei halo ita livre. So that you can live a life that only fears God, Atu nune'e ita bele hala'o moris ida ne'ebé maka ta'uk ba Maromak de'it. fears sin, Ne'ebé ta'uk hodi halo pekadu. And does not embrace unhealthy fear. No ita lakohi atu simu ta'uk ida ne'ebé maka la saudável. So we want to pray for you Entaun, ha'u hakarak halo orasaun ba imi. that God can help you Atu Maromak bele ajuda ita. And deliver you from your fears. No liberta ita husi ita-nia ta'uk sira. And if you're there, you want to give your life to Christ, No karik ita iha ne'ebá, ita hakarak fó ita-nia moris ba Kristu. You can still do that Ita sei bele halo ida-ne'e. So that God can break any sin in your life that brings fear. Atu nune'e Maromak bele harahun sala saida de'it ne'ebé maka lori ta'uk ba ita-nia moris. And if you are there, you are a Christian, No se karik ita iha ne'ebá no ita kristaun, you can also ask God for forgiveness. Ita mós bele husu Maromak nia perdaun. You can declare this word by faith. Ita bele deklara liafuan ne'e ho fiar. And God will set you free from your fears. Maromak sei halo ita sai livre husi ita-nia ta'uk. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Lord, we thank you for our viewers. Na'i, ami agradese ba ami-nia belun sira. Lord, you know their situation. Na'i, ita hatene sira-nia situasaun. And we know that you brought this word for somebody. No ami hatene katak ita lori liafuan ne'e ba ema balun. And we pray that somebody will be set free No ami harohan katak ema balun sei sai livre. Because of this truth of your word. Tanba liuhusi lia-loos ne'e. That person who is living in fear Ema ida-ne'e ne'ebé maka moris iha sala. Iha ta'uk. Because they have not known Jesus, who is the source of all confidence. Tanba sira seidauk hatene katak Kristu maka hun ba konfiansa hotu. We pray that, Lord, Na'i, ami harohan katak, as they desire, katak bainhira sira iha hakarak, God, you will forgive their sins. Na'i, ita sei perdua sira-nia sala. And you will help them, our God, No ita sei ajuda sira to break away from any fear atu sees husi ta'uk hotu. And to live the life, oh God, Atu bele hala'o moris ne'ebé that you intend for them, oh God. Ne'ebé ita planu ba sira. We pray that in the name of Jesus, Ami harohan katak hodi Jesus nia naran, every believer ema fiar-na'in hotu-hotu, but who is living in fear, ne'ebé maka moris hela iha ta'uk nia laran, fear of whatever nature, ta'uk ba natureza saida de'it. We pray in Jesus' name Ami harohan hodi Jesus nia naran, that this truth, oh God, katak lia-loos ida-ne'e will set them free. sei halo sira sai livre. Because the Bible says, Tanba Bíblia dehan, God has not given us a spirit of fear, Maromak la fó ba ami espíritu ne'ebé ta'uk, but of power, oh God. maibé ida ne'ebé forsa. May they receive that power Espera sira simu forsa ida-ne'e, that breaks all fear, oh God. Ne'ebé bele harahun ta'uk hotu. And so we thank you for your word. Entaun, Na'i, ami agradese ba ita-nia liafuan. We commit it to you Ami entrega ida-ne'e ba ita-nia liman. And we commit ourselves to you. No ami entrega ami-nia an ba Ita-Boot. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. Amen. So thank you, our viewer, for being with us once again. Obrigadu barak ami-nia belun sira, tanba hamutuk ho ami dala ida tan. We pray that you continue to be blessed. Ami harohan katak ita-boot sira kontinua simu bensaun. And if you need prayer, you can also reach out to us. No karik imi iha presiza orasaun ruma. We would love to pray with you, even in specific needs that you have. Imi bele konfirma ami, ami sei kontente loos, hadomi loos hodi halo orasaun mai. Let's see you once again next week. Entaun, mai ita hasoru malu, bele hasoru malu fila fali iha semana oin. May God keep you. Espera Maromak nafatin hamutuk ho imi. Amen. Amen. God bless you. Maromak fó bensaun.